Kơphê. Al al anai. Ră ƀai ai anai. Ră ƀai kok anai. Ai anai kăt tih, anai lĕ čeo mơ̆n khua čoh kơ. Anai kăt tih pô khăm lŭk, tui hĕt khăm lŭk yang pur lĕ čah kơ. Al al anai. Kơ ƀĭ đŭng nua anai. Jai. Ui, čeo mơ̆n khua ñu anai ƀuh rơngai kơ ơi đuaĭ. Ƀu tui hĕt tui ang anai, tơl čah kơ. Ê, sai čok tui hĕt anai. Kơmơ̆n anai đŏ. Anai đŏ čai, jan anai dih tơ, bro. Yơk tih đa, yơk tih. Păt anai mơ̆n đŏ đa. Good morning yơh anai. Good morning yơh anai. Anai ƀai kơphê. Anai ƀai kơphê. Đŏ ai thê, đŏ, čoh mă thê. Adu, ra ñom ñu anai. Phiơi. Mă mơ̆ng rơsa kơ. Mă mơ̆ng klăm rơčuh. Mă mơ̆ng klăm rơčuh kơ anai ta anai. Ơ, sai, ia. Ta mơ̆ng tai bưt kơ. Anai anai. Anai anai. Piano đa anai. Piano anai ƀai ôk lai hia. Hia kơ anai ngă hĭ yơh. Ƀai hơ̆k măng yơh. Ƀai klai ngot kơ anai ngă hĭ mă kơ. Anai blơi phê ôh thŏk lĕ ta kơ. Năm iâu anai lu kơ, anai lu anai tao kơ. Mơi anai tao găp mơi anai, anai tao blơi phê mơguah. Ta đưm. Tui soh anai kơreng kah. Pŭk păk. Kơ hmâo čan. Kơ hmâo čan mơ̆n anai thŭn, blan anai lah. Blan kơ lĕ tŏn anai lah, lăng lah. Ƀu čan jao. Čan ñu lĕ hmâo ñu rai čan hă ta ƀuh rai. Pơ anai ta ñit, yua ñu kơ. Tŏn anai kơ năng brăk iă soh. Iă lăng đih tŏn anai. Mơ̆ lah ñu lĕ ta lĕ anai lah. Iă đăng mơ̆n anai. Ta anai wăt anai. Blang lĕ. Ngă sa mơ wă. Ngă ñu lĕ ñu pap kơ anai. Lah. Đăng lĕ ñu brơi. Ñu kơ hôm mai tơ. Kơ chân thực. Mơi kơphê đih. Kơphê. Biă mơi brơi rai anai mơ̆n pap. Ôi, mơi brơi mơi rai anai. Ñu mă brơi tơ lah. Alah. Hello, hello, hello. Ƀă tơngan hiăp ƀă. Đăng al al lĕ. Brơi. Brơi. Kơnang mă, tuet pŭk păk. Kuai anai. Kuai ñu phê mơguah anai kơ anai kơ krô. YouTube. YouTube, YouTuber. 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 Tao em tao. YouTuber. YouTuber. YouTuber Việt Nam. YouTuber. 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 Ngan jơ na wơ̆ ƀa lem na. Ai. Ƀa đam. Lem na wơ̆ ƀa lem na jơ ƀa đam. Tao tao em. Gơi họp jơ soi pông gơi soi. Jơ soi nai. Em miền Độ mò. Em Yuan miền Bắc miền Nam em lah. Aduh, ya, mi per par, per par. Mi wă, mơ̆n. Wă, mơ̆n. Kita ngă. Seng, seng, wă, kan. What you say, what you say, nah, ƀai. Per par. Ya, ya, per par, nah, giang, mơ̆n, wă, tơngan ngă, tơplah. Khăp, khăp, ya. Tha mơyang plơi wă, hĕ gĕ mơyang plơi hlâo. Nah, mơ̆ ya, udah nyampe, dah. Nah, rai, rai. Rai, rai, rai. Lĕ, lĕ. Ơ, ngă. Ƀa đam đih. Ih nao mơ̆n. Ih, phang mơ̆n ta ih quen. Nao kơ đon tong hă? Blơi, blơi, blơi. Kơ anai nă, yang phơi brơi ñu kơ anai nă. Ka thâo. Pro kro ra ba lĕ. Wah. Lah, ngum lah. Ngum lah. Berempat. Yo lah. Iya, YouTuber. Đi cà phê thôi mọi người ạ. Cà phê thôi mọi người. Đi cà phê, cà pháo đấy. Cà phê, cà pháo sáng. Đi cà pháo, cà phê ba đê. Anh em mời mình đi uống cà phê, sắp về Việt Nam. Cà phê ba đê. Cà phê. Ngày mai. Ngày mai bay rồi. Bye bye. Ngày mai lên đường rồi. Ông chú này, chú YouTuber này, ngày mai lên đường rồi. Đi máy bay không biết nó, mình có bị say như lúc trước mình qua Canada không nữa. Bây giờ nhà chưa đến bla, chưa đến kroh hia. Kroh hia nhiêu lĕ kơ. Nhà chưa đến kroh hia. Người ta. Quay phim nhà hàng Việt Nam. Čơđan kroh hia ñu anai. Tơña ƀun klĕ rơčĕ. Tơm tơña Aaron kroh hia, Aaron klĕ tao. Ƀing gơ̆ geh. Bră, nao blơi cà phê anai. Nă, tĕh dŏ lĕ pơrun nă. Čua čô ñu ƀao nă, đĕč mơ̆n hă. Plĕnh ta. Ơi, tih lŏng tơ kuat mơi ôh nă. Ngưk, nă čô ñu. Kra, kru eh yŏ. Jadi tak jak lah pơklon dengan. Ngă grit pô. Mŭk ñu ka mŭk ê hiek. Jai, yang ngă năn. Hă? Dem, nu ƀu đăp đăt. Ring, wara. Ơi, nđa tih pet kui thọ nhỉ. Thế nào? Blơi phê, blơi phê, blơi phê, mơguah, mơguah, mơguah. Morning, mơguah, morning, mơguah. Nă, cà phê anai sa đĕč mi rep đơi anai. Lu đơi, brah, yơh. Mŭk ñu blơi kơ mŭk nă, yang hiôč. Ngă tơdem biă nă. Ka biă, ka biă mŭk. Net đĕč ñu dua mĕ hi, dơdơ̆ đĕč mĕ. Ngă net prong ôh, dơdơ̆ đĕč. Ñom gơ̆. Ham hăt hăng. Tĕm hăt hăng. Ƀu tih ƀao ta, anai năng nă. Ta iâu ñu dơ̆ng ƀao ta. Alah. Ñu ta păk. Ñum phê, ñum phê kơ dơ̆ng kơ anai. Nă, mi nă, hmâo phê nă. Nă, ta păk yơh, nă. Ñu ta păk jing yơh, mi nă ƀơi đê nă jing. Lĕ ƀơi đê nă jing yơh. Thâo đăng nă jing ih glĕ Việt Nam. Nă kơ nă nă. Tơl ba. Hơi. Tơl nă nă. Mă prăk hă. Mă hla arăng nă kuă te. Kuă te tông. Keng kăng nă. Cà phê Canada anai nă. Tim Hortons nă. Tim Hortons. Ñum năng kơ lăng năng. Ñum, ñum cà phê nă. Bươn ba đê. Bươn ba đê. Măn phara. Ram, ram, ram. Ra, ñum bia thâo ra. Ñop, mă mŭt ra. Nah. Mă hăng čô mă, dŏ Trung Quốc, mă nuih. Tuan ta ti ni đôč čih lĕ. Dŏ nao Trung Quốc lĕ. Hă? Găp mŭ năm mô an anai đưm. Năm mô an anai đưm đih anai. Mơ̆ng anai ăt thâo kiăng kơ lŏn gru plek. Thâo čŏk, thâo hlŭng lĕ gôh. Tih anai ta pŏk, tih ñu tih anai. Cà phê tih ñu hmâo čê đường ôh ñu. Cà phê Aaron. Wơi, anai ĕp tông tê ñu. Anai mă tông tê ñu. Anai hmâo tê sot anai. Anai hmâo tê sot anai. Anai, kuai ti ni yơh, kơ dơ̆ng kuai anai. Aaron anai blơi phê ñu. Anai, sang anai, anai ta pŏk anai. Bai hă, ayŏng adơi, kơ dơ̆ng tiếp tục.